मुबारखां मम्मी, तुंʼदी सिल्वर जुबली आई गेई फिर। मुबारखां दे अपने बब्बै गी, जेह्ड़ा बड़ा लंबड़दार बने दा ऐ। मी कैह्दियां मुबारखां? ओ छड्डो परें निक्कियां मुट्टियां गल्लां। निक्की मुट्टी? में होई सकनी आं निक्की मुट्टी, पर गल्ल निं निक्की मुट्टी होई सकदी। एह् गल्ल ना हाई कोर्ट तोड़ी जाग। पर गल्ल केह् होई ऐ? इक ते इस बंदे ने लिस्ट च मेरे रिश्तेदारें दा नांऽ निं लिखेआ ऐ। तेरे मामे, तेरे मामे दे बच्चे दे सौह्रिये, तेरियां मासियां, उंʼदे बच्चे दे सौह्रिये, अग्गें ते थोह्ड़े हारे ते जीव हे। गल्ल ते ठीक ऐ तुंʼदी, कुल मलाइयै कोई दो ढाई हारे गै बंदे हे। पता निं की निं सद्दे भापे ने। अग्गुं आखा दा इन्ने जीव औने ते रुट्टी बनाई ओड़ेआं, हैं? मेरे कोला निं कदें स्यापा होंदा ते नेईं किश ऐ। में बी ऐसी रुट्टी बनाङ ना, एह्दे रिश्तेदार बी चेता रखङन। मम्मी, गुंद कतीरा खाओ ते सिरै गी ठंडा रक्खो, क्योंकि भापे ने ऑलरेडी 300 बंदे दा इंतजाम डी शाइन कैटरिंग आह्ले कोला कराई लेदा ऐ और ओह् इक स्टाल फ्री बी देआ करदे न। एह्दा मतलब मी रुट्टी नेईं बनाना पौग, पर इक गल्ल दा ध्यान रक्खेओ, रुट्टी शैल ते साफ सुथरी बनाएओ। मी किसै चीज दा लाह्मा निं औना चाहिदा ऐ। ओह्दी तुस चिंता निं करो, डी शाइन कैटरिंग आह्ले अपने कम्मा दे माहिर न। पूरे जम्मू च नांऽ चलदा ऐ इंʼदा। और इंʼदे कोल जेह्ड़ा स्टाफ ऐ ना, ओह् होटल मैनेजमेंट करी आए दा ऐ, इʼयां कोई लुहाई निं लाए दे हैन इʼनें। पर इक गल्ल सना मी तूं। पुच्छो। उʼनें स्टाल बिच आइसक्रीम लाई दी ऐ? आइसक्रीम? आहो। अच्छा, आइसक्रीम, हां, लाई दी ऐ। ते ओह् जेह्ड़ियां चौंपां होंदियां? चांपां? चांपां बी लाई दियां न। ते ओह् जेह्ड़े ओह् लम्मे लम्मे, केह् आखदे उʼनेंगी? लम्मे लम्मे केह्, बांस? बांस नेईं। हां। केह् आखदे उʼनेंगी? ओह्, चाउमीन। चाउमीन? हां। अच्छा, चाउमीन, चाउमीन बी लाई दियां न। ते होर ओह् जेह्ड़ी ओह् पोटैटो टिक्की? ओह्, अच्छा, आलू टिक्की, आलू टिक्की बी लाई दी ऐ। अगर तेल ते करङन ना इस्तेमाल बधिया कंपनी दा? ओह्दी तुस चिंता गै छड्डो। तेल नेईं, उंʼदियां जैदातर चीजां देसी घ्यो च बनदियां न। ते चल फिर डन कर। पर मम्मी, इक गल्ल आखां तुसेंगी? सना। एह् सब किश ना भापे ने पैह्लें गै बुक करी ओड़े दा हा। अस ते बस तुंʼदे कन्नै प्रैंक करा दे हे। प्रैंक? ओह् बी मेरे कन्नै? हून दिक्ख मेरा प्रैंक। एह् सिल्वर जुगली निं होई सकदी ऐ। 300 बंदे लिस्ट ऐ, मेरे 299, ते जेह्ड़ा इक बचेआ निं, ते उसी बी सद्दो, फिर होग सिल्वर जुगली। हून ओह् इक केह्ड़ा रेही ऐ? ओह् मेरा रबारा। अगर तुस 300 कोला लेइयै 600 बंदे दा अरेंजमेंट करवांदे ओ ते तुंʼदे लेई इक स्टाल फ्री। मैं पूरी गारंटी कन्नै आखी सकनी आं कि इंʼदे कोला बेस्ट ते सस्ता तुसें गी इवेंट प्लानर ते कैटरिंग कुतै निं लब्भी सकदी। बाकी नंबर ते एड्रैस स्क्रीन पर दित्ते दा ऐ, तुस बेशक कंटैक्ट करी सकदे ओ। ते क्यूआर कोड तुसें गी उप्पर स्क्रीन पर लब्भा दा होना ऐ, इसी स्कैन करियै तुस मेन्यू कार्ड बी चैक्क करी सकदे ओ।